Platt batt wat. Op Hauchdüütsch: Plattdeutsch bringt's. Unner düt Motto willt wi von Heimatverein Wolbeck, dat is en Stadtdeel von Mönster, in de neichsten Week Riemsels un Vertellsels up Mönsterlänner Platt vördrägen. Un wi hoopt, dat gi veel Pläseer dormit hebbt. Vonavend geiht dat wieder in use Riege met en Vertellsel von Ottilie Baranowski: Wat ne Külde. De Winter was en lück fröh kumen. Den scharpen Wind achtern Riesenbecksken Berg weg konn auk dat letzte sore Blättken nich mehr standhollen un woor von'n Toog herunnerreten un hauch dör de Lucht jaagt. De Lüninge plusterden sik op, pickeden ielig hier un dor en Köörnken ut Kaff un verkröpen sik gau wier unner de Windfeer an't Dack. Dorbi hüülde de olle Rüsebalg von Wind üm de Ecken, es wenn he alle krökeligen Dackpannen metnehmen un bi'n neichsten Naber vör de Döör smieten wull. Un de neichste Naber was doch de gnödige Frau Rath. Se harr't wisse övelnahmen, wenn so'ne Dackpanne klabaatschkedi op ehren witt schuerten Treppensteen landt was. Dorbi was se so'n gottesfürchtig un fromm Mensk. Jeden Morgen göng se na de Misse. Se feilde nie. Nich es vandage bi dat rüsige Weer. Un Treesken, ehre Huushöllerske, harr't ehr so an't Hert leggt, doch in Huse to blieven. Nu stönn Treesken achter de Ruten to luern, of de gnödige Frau Rath noch nich wier kamm. Mien Tiet, se konn bi düt Weer ja in Gotts egen Huus reineweg verfreisen. De Pastor was ümmer so sümig met Inböten in de Kerk. Treesken harr al dat Ümslagdook up'n Arm un dat Füerstöövken harr se auk al inbott. Dann harr de Frau Rath doch foorts en lück Wiermde üm't Lief un för de Fööt. Kopp kolt, Fööt warm, dat mäkt den besten Dokter arm, was Treeskens Gebott. Un en goot Köppken Kaffee konn auk en Iesklumpen wier to Vernüll brengen. So wiet harr Treesken bolle nich dacht, es de Frau Rath auk al de Strate herunnertippeln kamm. Es en Quicksteertken, so hüppede se över de ollen Kattenköppe. Se vergatt reineweg ehren standesgemäßen sachten Tratt. Dat Kapotthöötken harr se sik en lück in't Gesicht trocken. De rüsige Wind dreev ehr de Tranen in de Augen, so dat se bloß noch kniepeigeln konn. Un sogar dör ehren schönen swatten Krimmelmantel stöck de Külde es met Nadeln. Harr se doch bloß ehr warme Müffken metnahmen. Treesken harr't ja seggt. Aver Gott Loff, dor stönn se al up'n Treppensteen. Se harr den dicken iesernen Klöpper noch nich in de Hand nahmen, es Treesken auk al von binnen de Döör losreet, de Frau Rath in't Huus herintrock un ehr den warmen Dook ümsmeet. Treesken, Treesken, wat ne Külde! Gah foorts to un breng de armen Lüde wat to böten un to bieten. Se verfreist ja süss. Nimm ne Schürt vull drüüg Holt un en lück Speck un Braut met. Iel di, Treesken, dat is Christenpflicht. Treesken översloog sik vör Druckte. Frau Rath satt dewiel an'n Oben, harr dat Füerstöövken unner de Fööt un en Köppken heten Kaffee in de Hand. Allmählich dauede se wier up, es Treesken auk al met dat Gerei för de armen Lüü herinkamm. Treck di men wier an, Treesken, un do dat Werk wier weg, so kolt is't ja gar nich mehr. Verwennen sall'n dat arme Volk auk nich, süss weert se naher unbeschufft. Un Treesken brachte Speck un Braut wier in'n Schapp un dat drüge Holt wier in Schöttken. Men es Frau Rätin ehr Teinührken liepelde un Treesken von Naber Melk för de Katten halen moss, sprung se gau even in't Armenhuus herin. So empen wüss de gode Frau Rätin ja nich, wat in Schapp un in Keller an Wurstendkes un Speckswaorn lagen. Un Treesken harr alltiet Rüümte unner ehre krüselige Föbbinschürt. Ik wünsch ju noch ne schöne Tiet. Goot gahn. Bis en anner Mal.